Ai, lemak kamu duo dapet motor mobil mari ni. Apo dio, mobil aku ditarik leasing. Lah, samo bae. Motor aku ditarik leasing jugo. Nunggak kan batin tinjuk jin itu? Iyo, pening jin itu. Lah, aku gebuk nyebuk kemarin. Cuman kalau kita panggil lagi, ya. Apa itu? Minta yang lain. Apa ya? Ku beri satu permintaan. Monggo. Ayo, kamu lagi. Aku dulu, Meh. Ayo. Karena kemarin motor samo mobil tarik leasing, aku pengen punya leasingnyo. Dikabulkan. Mano uji kau? Nak dari leasing juga. Kau nak minta apo? Samo, kemarin mobil leasing ya. Aha. Aku nak minta iPhone. Minta iPhone. Mudah. Dikabulkan. Mana uji kau? Aku Minta apa kau? Sikok, eh. Jangan sampai cak kejadian kemarin. Ah, ni awak tak ada lagi, eh. Ya. Aku nak minta banyak kawan, Jin. Budak tu ikut ni payah, eh. Banyak kawan? Ha. Biar senang-senang? Ya. Oke, siap. Dikabulkan. No, banyak yang kawan aku, Jok. Wow, banyak. Anu, eh. Woi, kubu jin ini bangso. Ngenjuk kawan katek yang bener. Sikok ngajak cekak, duo ngajak cekak. Hai, kau panggil lagi lah kau. Aduh, kuat lagi nih. Yo, yo, yo. Tunggu, tunggu. Oh. Tunggu. Ngapa lagi, An? Mak mano, Jin? Kau jawab kawan cak itu, Jin. Katek yang bener. Sikok ngajak cekak, duo ngajak cekak cak itu. Dak bagus ni gawe kau ni. Oh, jadi kau berutuh, Anan? Aku jadi-jadilah segalo permintaan kau. Pasti ku kabulkan kau. Aku salah terus di mato kau. Aku ni becak lanang di mato betino, tau dak kau? Nah, kau ambeklah baju ini, eh, kau jadilah jin sano. Nah, pergilah kau. Dak boleh berutuh cak itu, Jin.